Тэрэ жэлһээ жэлдэ хэлдэг гэжэ ааб даа, ямар жэл хатуу байдаг гү, ямар жэл зөөлэн байдаг гү, ямар жэл бараг байдаг гү гэжэ. Тиихэдээ энэ зурхайн найман хуудалтай байдаг. Тиигээд тэрэ каждый хүн, хүн бүхэн ямар хуудалда гаранаб, тэрэниинь хатуушье байжа болохо, зөөлэншье байжа болохо. Тэрэ найманай табаниинь зөөлэншэг жэл, гурбаниинь хатуу жэл гээд хэлэдэг гээбди. Нэгэниинь наваа жэл гээд хэлэдэг гээбди. Үшөө оршуулаа хадаа нэгэ үбдэхэ гэхэ юм гү даа, но үбшэндэ подвержен, үбдэжэ магадгүй гэһэн шэнги жэл байха. Тиигээд дундахиниинь тэрэ тон хатуу, тиимэ жэл гэдэг. Гурбадахиниинь дүршэг жэл гээд хэлэдэг гээбди. Дүршэг гэхэдээ, но гэмтэхэдээ бэлэн гэһэн шэнги, но юумэниинь бүтэхэгүй гэһэн шэнги. Иимэ гурбан жэл хубаараад байдаг. Энэ табан жэл болоод лэ гурбан жэл гараха. Тиигээд юундэ, юундэ гахай, хулгана, үхэр, луу, могой, морин, хонин, бишэн, нохой, гахай гээд энэ юундэ хуудалтай хадаа. Хии, модон, уулад гээд хуудалтай хаа, заримазан лэ хатуунууд байха даа. Иимэ жэлдэ байһан хүнүүд ехэ бэеэ гамнажа, ойлгожо. Тиигээд юунһээ, хаяа байха гэхэдэ, энэ улиралай һэлгэхэдэ, улирал гэжэ сезон хэлэнэбди. Хабар намар хоёрой, зун үбэл хоёрой, зун намар хоёрой, хабар зун хоёрой гэһэн, зун намар хоёрой гэһэн шэнги. Иимэ сагта, улиралай һэлгэхэ сагта бүхы юумэн хубирна гэжэ хэлэдэг гээшэб даа. Тэрээнһээ ехэ бэеэ гамнажа ябаха. Тэрэ сагта ехээр нюсөөр халуудаа баряа хадаа халхибшаха гэһэн шэнги. Гэхэ мэтэ. Энэ улирал бүхэндөө өөһэдын юумэн байдаг. Тиимэ нэгэ суутай, хатуу юумэ хэбэдэ, тиимэ үдэр байдаг. Энэ хабарай улиралда юун байдаг бэ гэхэдэ, үдэр һүни хоёр тэнсэдэг гээшэб даа. Адли болодог. Март соо байдаг юм даа. Зун болоходоо тон ута үдэр, тон богони һүни байдаг. Намар болоходоо үдэр һүни хоёр баһа тэнсэдэг, а үбэл болоходоо тон ута һүни юм болодог. Иимэ, тэрээнһээ болоод тэрэ улирал, сагнай һэлгэнэ гээшэ даа, сезон лэ. Тэрээнһээ болоод тэрэ юумэн хубирха, хүдэлхэ, ногоон ургаха, ногоон юундэ юугээ, намар болоходо ногоон гээд ургажа ханаад лэ, хагдараад лэ һөөргөө үгы болошодог гээшэ даа. Тиихэдэнь хүсэниинь һөөргөө ородог гэжэ хэлэдэг, тэрэ газар руугаа орожо. Тиигээд тэрэ газартаа хадагалагдана гээшэ даа. Тиихэдэнь иимэ сагта юумэн хүдэлхэ болоно. Бүхы юумэн хүдэлнэ, юумэнэй хүдэлһэнһөө бэеын байдал юухэн нэгэ баһа ондоо болоно. Иимэ